Prosesi tanteluh batu. Ya, Pak Muhsin, ya. Iya. Silakan. Silakan, Pak. Karena tadi kan,